Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Tide u de a ini a programa fu A Sani Miti Mi Kaba. U de anga wan sama ya so di kon miti wi, a taki wan sani pasa anga en a ini den lasi dei ya so di a wani tyai kon gi a foluku, fu a foluku seefi aliki, go moo fawe. I sa taigi wi san na a bosikopu di i abi fu tyai kon gi wi tide a ini a programa fu Sani Miti Mi Kaba? We, ala sama, mi a Cynthia Brunswijk, mi e tan a Charvein, Acarouany pasi. Ye, da sataa neti, sataa bakadina de te fu 7 yuu ten, den boi e pee bal a mi ape. Da a so den e pee, noiti den be feti. Ma tu boi be e koti peesi gi mi de, den be teke, wai peesi gi mi anga den busa, esi te bakadina den e gwe, a ná ape den e tan. Ma wan fu den, anga wan fu den boi di e pee bal de, be abi sani sensi ten a collège. Kota, pasa 3 yali. Pasa 3 yali sani de. Eeye, kaba. En mi noiti mi be sabi. Ma a boi fu mi wel be sabi, ma a nái tan ape. Da ala yuu ai taki, ma a ná wan baala, bika disi a wan fu den boi di e wooko gi mi, a mi ex pikin. Eeye, da a so ai kon e wooko gi mi, mi e pai en. A taawan, ne anga mi boi meke sikoo, da den tu man de enke en baala, da ai bali kaba a den mindii. Ma di a sani pasa, a ná de ape. A boi fi i á de ape? A á de ape. Ne di a de fu gwe a pasi, a taki di ai gwe, ne den suku en mofu, ne a wipi wan fu den anga wan tiki. Ma di a wipi en anga a tiki, a á du bun, bika a sa taki fa a wipi en de, a ná ape ai tan. Di i wipi en anga tiki, saide ya lon gwe ape i e tan? Ma a nái tan koosube. Ne a lon kon a ini se. Mi anga den be de a ini goon, mi komoto a wooko. Ne mi sidon sidon a ini wan amaka, a so a lon kon pasa gwe a ini a osu. Ne a taki: "Tanta, i abi wan how?" Ne mi taki: "San fi i du, a sineki i si?" Ne a taki: "No, a wan how mi e suku." Ne fa i si mi opo fu go teke a how gi en, mi denki taki a sineki a si ofu wan sani. A so mi si den boi e kon a ini se anga how anga tiki. Ne mi taki: "San pasa?" Ne den taki: "Na a boi de wipi u baala anga tiki." Ne mi taki: "Da boi, da bigiman, a so i tan? A sani ya i kon suku gi mi ya, a so i tan?" Ne mi kaasi en tyaka, taki efu ogii be de, a be o fon i ye. A be o luku no wan sani, a be o fon i. Na a boi di i e taki ya, omen yali a abi? A abi 19 ans. Di kon a ini mi osu. Oke. Ne di a pasa so, ne mi go taki anga den boi taki: "Boi, u abi leti ye. U leti bigi. Ma a boi go kibii kaba, mi á o man poti a doo gi u naki anga tiki kii. Ma a kon lati kaba, meke a pee tapu. Da u fika, bika noiti u be feti ya. Te mi yee enke u e wani kosi doti kosi, a so mi e kon bali u. Ma noiti feti be feti ya, da u fika a sani, u leti bigi, u abi leti, a suku u mofu." Ne den taki: "Tanta, u á o fika a sani ya. A sani ya a ná now. En tide a sani ya doo wan yuu fu a einde." Mi e taki anga den boi, mi e taki anga den boi. Den boi taigi mi taki: "Tanta, a betee i poti a doo gi u ye, meke u naki en anga tiki kii leti ya. Bika winsi i á wani poti a doo gi mi, di mi papa anga den gaan baala fu mi o kon ya, u o go a ini i osu, u o go teke a man." Omen boi den be de so? A papa anga den boi fi en meke feifi man. Feifi man kon. Eeye, bika mi sabi ala den fesi. Oke. Mi sabi ala den. Wakaman de a ini fa a bal be e pee, booko kon a ini mi osu. Ma den sama di kon a ini mi osu, di abi anga a boi seefi. A papa anga den, a papa ná be de a ini ete. A di den boi bel kai den papa anga den baala, ne a papa kon. Ma den á be man kon a ini mi osu, bika mi dievenijzer be sooto. Ma di a papa kon, ne mi bereken taki a kon enke gaansama fu bali kaba, a sani o go taa fasi. Ne di a kon, di a waka de a doo a ini a osu ini, ne a bali: "Pe a man de, pe a man de, pe a boi de, pe a boi de?" Ne mi taki: "Ee, onkel, ya waka bun, ya taki bun, efu na so da meke a go a doose baka." Ne di mi daai luku baka, ne mi si taki den boi de a ini a balkon. Ne mi go taampu na a doo mofu, ne mi taki: "Boi, u go a doo, u go a doo." Ne den toto mi gburu taki: "Tanta, wai boi, u á de anga lawlaw sani. A kii u kon." Ne di den toto mi so, di mi luku, ne mi si taki den de a ini a osu, ne mi lon go taampu na a baka doo pe a boi go kibii a ini a kambaa. Ma a boi di wipi den boi, na wan sama a wipi efu na omen sama a wipi? Wan. En a sama di a wipi ape, a kisi mankeli? A kisi mankeli. Oke. Neks á du en. Bika mi seefi, mi anga den miti a urgence. Efu sani be du i, di i kisi mankeli, ya o meke dataa moiti. Ya o meke moiti fu go a feti. Den baala seefi o si taki den baala e dede, ke mi meke moiti fu mi baala á dede baka a doo dataa. Ma di den du anga mi te a du, booko bedi abaa pasa go a ini a kambaa. Booko kasi, booko sani pasa go a ini a taa se kambaa pe a boi de. Fosi mi o opo a doo gi a boi fu a lon pasa go a doo, ne a gwe a busi. Wan boi fu mi fu 13 yali, wan pikin boi fu mi, be didon e siibi. Na ape den wipi en anga tiki tu a ini a kambaa ini de. Pompier kon teke, den sikowtu seefi de ape. Kon taki di den kon a ini a osu, den bigin booko den sani a ini a osu ini? No. A eerste leisi di den kon, di den booko den fosi sani den booko, a di den pasa a ini a meisje fu mi kambaa. Ok. En na a bedi tapu den subi, a baa teke a taa se kambaa. A baa pasa wan kasi tapu, booko sani anda, pe den kisi a boi. Ne mi opo a doo gi a boi, a pasa lon gwe a busi. A pikin boi fu mi di be didon e siibi, den naki en anga tiki. Pompier kon teke mi anga a pikin boi, u tyai en gwe a dataa. Kon taki u abi ala den dataa pampila, u go naki... Pampila. Ee, mi abi den dataa pampila ya. Ok. Ne di dataa luku a boi fu mi tu, den taki u sa go a osu. A boi tu, mi go si en anga en ppa ape, ne mi go taki anga den, bika a ppa ape mi sabi en sensi a Mongo. Mi sabi den. Ne mi go taki anga den taki: "On fa u mu? Boi, pe i kisi mankei, pe den naki i?" Ne a soi mi ya. Ne mi taki: "Boi, ma sani ya du ya so, saide a sani ya mu bigi so? Meke a sani ya de eerste leisi anga laatste leisi fu u anga sama a goontapu plus chauffeur. Bika sensi ten di u kon dise, a problème puu u a Saanan. Di u kon ya baka, u á kon na ala sowtu sani, na ala so namo. Da meke a de laatste leisi, a pe u suku sani doo ya, meke a kaba. Di na sani á du mi, sani á du mi pikin, mi si sani booko, u sa bai en baka, ma sani á mu du sama." Ne mi taki moi anga a ppa, a ppa e taigi mi taki a so sama be kon kibii a mi osu a Mongo, ma mi á be poti en a doo. Ne mi taki: "Da saide yu á gi den pikin fi yu a ondoofeni toli ya fu den á mu sabi taki a sani ya á mag?" Ne u taki moi, ne a kaba. Ma a boi fu mi di e wooko a kaafu, a á be de ape. Ma a yee taki u de a urgence. Ne a lei kon luku. Ne a taki: "Mama, fa fu Joël, fa fi i, sani á du u toch?" Ne mi taki: "No, neks á du u. A wagi u e wakiti fu go a osu." Ne a taki: "Efu mi o si onkel, mi o taigi en, bika mi be e go a en osu, mi e luku bal a en osu, mi anga en boi libi bun." Ne mi taki: "Den de leti ya, sani á du den, den o go a osu tu." Ne a waka go ne en. Ne a taki: "On fa onkel?" Ne a taki: "Onkel, efu a mi anga den baala fu mi be booko doo kon a ini i osu kon ligei so, naki i baala, naki sama, du so, fa i be o fii? Efu a i pikin be kon kibii a ini mi mma osu, ne mi mma be kibii en fu sama á kii en, fa i be o fii?" Ne a taki: "A boi fu mi so ya na a ini en fesi, a á taki bun anga en, da a e paasi en." Ne a bel den pikin fi en a osu. A kai den pikin fi en baka? Ee, ne a bel den boi fi en a osu. Ne a taki a boi fu mi, a e paasi anga en mma. Omen yali a ppa abi? A gaansama di pasa 50 yali. Ok. Ne di a wooko so, ne a boi fi en, ne a bel a boi fu mi, u de a urgence. Ne a bel a boi fu mi, a ten de mi de a ini wan taa wagi e kon komoto. Ne di a bel a boi, ne a boi bel a boi fu mi, taigi en taki: "Mi o fokop yu anga yu mma, so taki mi o kii yu." Wan fu den pikin fi en taki so? Eeye, en a wan di be kon a ini mi osu di bel a boi, a be de a ini mi osu tu. Ne a boi taki: "San i taki? Di mi denki taki a begi yu o begi u, taki ala fasi a boo ati e meke a sani tapu, ne na tyandaa i go." Ne a taki: "Eeye, i paasi mi ppa, mi o kii yu." Ne a boi taki: "We, yu ppa de a ini mi ana ini ya, da mi o bigin fok i ppa op. En mi mma de a mi se ya, ya de ai pase." Ne di u doo, na ape a portail de pe u e opo go a urgence. Na ape a ppa taampu anga a boi fi en e wakiti wagi fu kon teke en. Ne mi si a boi fu mi komoto a ini a wagi, vub. Ne miseefi ne mi komoto, ne mi lon go, ne mi go kisi oli. Ne mi taki: "San neen? San pasa? Na a sani ya u taki te a kaba kaa no?" A taki: "Mama, a sani ya á kaba ete, den sama ya a problème den wani." Ne mi taki: "No, abi lesipeki gi wan taa sama." A taki: "Mama, sensi ten di mi de, i sabi mi lasi lesipeki gi wan gaansama kaba? Noiti mi e lasi lesipeki gi gaansama, mi den e kai lesipeki boi. En ala sama sabi. Ma a ppa ya ne e seti a sani ya so, mi kuya so. Faya faya so." A boi fi en e bel ete, te a boi fu mi langa a telefon gi wan fu den sécurité fu urgence de. Taki: "Kuya, na a boi fi en e bel e taigi mi fa a o kon kii mi anga mi mma. En na a ppa bel en taki a so u du. Saide meke a ppa mu e libi so?" Ne di a wooko so, u puu a boi, a boi kon gwe, u fika a sani. Fosi u doo osu, den seefi boi na ape, ne den dyombo a wagi, efu anga futu den lon, ne den gwe a mi osu, den si taki mi á de ape moo, gaanwan á de ape, a moo gaan boi fu mi di de ape, a abi 19 a u tapu. Eeye, anga den moo pikin wan. Ne den gwe na a boi fu mi a osu. Kon taki a yuu ten di u de a pasi e kon, ne den dati gwe na... Ne den gwe du fu tu-de leisi a mi osu. Di den gwe a mi osu, ne den piiti a baka doo, a be sooto. A di fu fesi sei be sooto, ma a baka wan á be sooto, ma a doo sooto a ini. Ne den naki a doo, a gaasi fu a doo anga siton booko. Den wipi a doo, mi á sabi fa den du, den piiti en pala a mindii towe anga baka a doti. Den gwe a ini a osu, den booko ala san den be poi booko. Den gi a boi fu mi mankei, den de anga wan pisi toow ya. Bika den pikin si en, te doo a pikin meisje fu mi fu 7 yali. Kon taki a pisi fu a goni san i taki, a den pikin si en. Den pikin si en. Den pikin si en. En den de anga tiki, how. Ne a boi fu mi be kibii na wan bakadoo, enke fa a doo ya, ne a wai go na a bakadoo go kibii. Na ape den go, ne den banda en anga kaakiti na a bakadoo te, ne en boo fati, ne en boo tapu. Na di den, a boi fu mi fende wan kansi komoto, a gei enke mi á sa fu na si di a si en, ma a boi fu mi taki, a pikin baala luku en dun na a bakadoo, ma a meisje fu mi kii ala den faya a ini a osu. Fu den á si pe a boi fu mi kibii, bika den taki di den e kon, ne den bali: Prins, Prins. Pe Prins de? Anga Prins u abi, a Prins u e kon kii. Ne Prins dyombo opo, ne a go kibii na a bakadoo. Ma den sama de, a sama di u anga den be gwenti abi sani, fu u be e libi bun? U á be e libi bun moo so, ma u sabi useefi. Ma u anga den á be abi sani noiti? Noiti wan dei. Ok. Mi anga den noiti, na den pikin fu mi, na a Saanan, mi anga den ná a sani. One, ok, na kon taki a tu ede leisi di den go ya so, a sama kisi mankeli a ini Eeye, ne a boi fu mi kisi mankeli. Peesi fi en á koti, ma a sikoki en, ne a tyai den, bika den bandain. Den bandain na a bakadoo. Den naki en anga a tiki, den bandain na a bakadoo. Di a fende wan kansi, ne a gwe a doose, ne a lon go kai a ini busi. Ne a bel den sama fu se taki u kon a mi baka, den kon a u baka. Ne den sama fu se, a di den leti faya e kon, den si bati lei, ne den boi lon gwe. Di mi kon doo de, a kai den e kai a boi fu mi e kalapu, e naki en, a faaw pii. Eeye, a faaw pii. Te ne mi taki u teke wan matras kon poti a voorzaal ya, bika pe a kon kai na ape a fika. Da u diki en poti a, ne mi meke wan bedi gi en, ne u diki en, a den gaan manengee, ne den diki en poti a bedi tapu, a matras tapu. Bika di den pompier man o kon, di den o kon, ne a ini a osu den o kon, da mi á wani den go te a ini en kamba. Ne mi seeka peesi gi en, ne den diki en. A boi fu mi dede weki a dei de. Te a sani, te a mu hali boo, ai gwe pii, a kai u e kai en, e kalapu en, e naki en, e feti anga en, taawan e boso futu. Te a mu hali boo, kon baka, da a hali. Da a gwe baka pii, ala sama e bali enke taki a boi dede. Ma a boi fu mi á be de wan sama di be siki e masi. Eeye. A kon taki den pompier, u kai den pompier Eeye, den kon. Den seefi feti anga en, den meke moiti anga en, te poti zuurstof gi en, poti sani a ati, toosi sani a ana. E pompu e luku fa a sa kon baka, fa ala sani go bun, te fosi den o tyai en gwe. Ok. Di den tyai en gwe, i e si taki a á be de wan makkelijk sani, bika ná mi tyai en go moo, ne en pa seefi kon miti u, ne en pa tyai en go. Te den taigi a pa taki den ná o saka en, den o holi en, bika a kisi wan mankeli na ati. Ok. Da a pa, na 4 yuu musu de fosi a pa komoto na a boi se fika a boi a data osu. Ok. En tide, a ini a programa fu Sani miti mi a so kaba, san yu abi fu tyai kon a fesi gi den sama, bika enke fa a pasa, mi denki taki a wan sani di i wani lanti sabi, di i á wani a pasa moo. San na a bosikopu di i e paati gi a foluku? We, fa mi kon ya so fu kon paati a bosikopu ya so gi ala lanti fu si, anga den famii fu den pa ete sama ape, den bee fu den a Saanan, meke ala den si san pasa, taki, meke den taki anga den famii fu den. Meke den taki anga den sama ape, meke den stop anga a sani den e du ya. Bika tide na disi, tamaa na dati. Ye, meke, ya mu de te wan dei da i taki ya o sooto. Bika enke fa a de ape, fu mi teke wraak, a mi seefi famii, a mi seefi tapu, da mi go a ini gaan problem moo so. Ma a doo wan yuu kaba, meke den tapu, meke lanti bali den, meke den kai den bali, meke den yee. Ala wan libisama wan na meti. Di u kon a se ape, efu u be abi en bun so a Saanan, u á be o kon disi a taa sama kondee. Da di u fende wan libi disi, meke u tan fu u moi anga moi. Bika ala u na a wan. Ma kande den ná e si taki mi anga den na wan. Bika a pa seefi taigi mi taki, efu na Saanan u be de, a be o foko mi, a be o kii mi. Da a no bun, bika mi anga den ná abi sani. Mi anga den á kwali wan dei, den anga mi pikin á kwali wan dei. Ne mi taki mi o taigi lanti, meke den luku fa den o du. Meke den bali den. A so mi be wani taigi u. Ok, gaantangi fu. Ok, gaantangi fi iseefi tu.